और घणी हासी भीड़ है नी मेरा में, या कई भीड़ है कई? जदी कई बा, घणी हारी भीड़ है यहाँ तो, कई आपी सामान नी ली सकांगा यहाँ थी। का रे सोरे, मु तो सामान देवाड़वा लायो कि घुमाड़वा लायो? घुमाड़ दूंगा, सामान एमान नी देवाड़ूंगा मु। अरे बा यार, ऐसी आके बात हुई गई, मेरा में आया न कई देवाड़ो कोनी थी। थी देवाड़ो कोनी तो मु मेरा में ये दौड़ूंगा ने पाटिया दूंगा ने खोई जऊंगा, पछे होदता रहीजो थी मु। कें दौड़ेगा अबे, हाथ पकड़ लो मन तारो, दौड़ी न वता देखा। बा, कई देवाड़वा तो ये थी, ये घुमा दो मु। हो बाकी देखूंगा मु दुकाना, कितरू कई देखा है, सामान वामान देखूंगा दुकाना में मु। हाँ, ये दुकाना में सामान देखजे, ये सोरिया वोरिया आमो देखजे मत, जिन्हें मारूंगा पकड़ी ने तो। अरे बा, या के बात वी के यार, थी नच कई देखो इन दो यार नसंग, असी बात आई रही थी यार। देख, कतरी जोरदार दुकाना है यहाँ, बैग की ने, थैला की ने, चित्रा की ने, हर माल 5 रुपए में ने, हर माल 10 रुपए में ने, बहुत जोरदार दुकाना लागी यार। अरे कई काम में यार बात ही थी, कोई लोगा तो ही कोन, 5-10 रुपया का खर्चो कोई करोगा तो ही कोन थी, 5 रुपया ने 10 रुपया कई रिया यार, कम थी कम लो थी तो मो जलेबी खवाड़ दो, न गराड़ू खवाड़ दो मो। हाँ, खवाड़ दांगा नी, डबे के डबे। बा, जलेबी ने गराड़ू खवाड़ोगा, तो सो करा के पहला आपी ये रेट में झुल्यावा। हाँ, हाँ, रेट में झुला कोनी, ने तो आपी तो वीडियो कर ला, नाना दर्शका है वती दा, के मंदसौर को मेरो सो लाग्यो जोरदार, जो ही देखी लेगा। बा, सालो देखा, मैं रेट आमो साला देखा, वीडियो करा, कम थी कम बेटा ही कोनी तो बा, वीडियो कर ला ना दर्शका है वती दांगा। तो बा, सारे दर्शका। मैं रेट आमो जई रहा, मैं झूला आमो, बेटांगा एटांगा तो कोनी, अतरा पाया लायो कोनी यार मु घर ती, खाली थाई वीडियो कराड़ी न वती दा, के कितरू कई मेरो हाल साल, पर थी देखी लो। झूला का न रेट का, न फेर पासा ये में, ये दुकाना देखवा, फिर ये दुकाना देखी ने, न गराड़ू खावा जाऊंगा मैं। खाली गराड़ू थोड़ी कई, जलेबी भी खवाड़ांगा, हरियाणा की गरम गरम मस्त। काओ बा, थी कीरा के सामान ने लुआ न गराड़ू का न जलेबी का पाया क्या चाया? अरे, झुलवा का ने दुकाना का ही तो फालतू खर्च है, तो और दन कदी लेवा फिर, भले तो आपा के अंडे ही जजे मेरा में फिर, मार पे अतरा पाया कोनी, पर भूखा तो नी मरा के, अब ठंड वाजी री, साफ आंगा बढ़िया ने, गराड़ू न जलेबी ने खावा पियो को अच्छा मन खावा के शरीर गाठो रेगा। अणा में तो वो न्यू फालतू ही तो। तो वाह, अगलो पार्ट में देख लीजो थी, फिर के गराड़ू न जलेबी ने खाई रहा ने, कई धमाल पट्टी वी री वीडियो में सब आपने आगे देखवा भले मिलेगा। अने भले चैनल ने सब्सक्राइब कर लो, आपड़ा चैनल ने।